Mangeni ashi. Ah, nawa. Katuli mono ai. Ah, ya, katuli mono ai. Walanda telefoni ino jeje. Ee, ndjalanda telefoni. No, nyina no tekela tu, nyina. Ke uli amambo kumangwa. Ovita vya mundala, oyo Samsung. Ah, nalanda telefoni peno. Oyo Samsung mandanga ikutumane imonganga yani ngomba tali ya jira. Ipola no foto, tate? Ipola nawa. Ipola no foto ha mbiala ko Facebook. Ipola no telefoni yange, wati yo Samsung kambo prestala. Na ha nkubiala yo bo mbiala ko Facebook ha ko. Ai. Nombono telefoni. Ai hande. Ai nata oyo wati telefoni yange kana pita. Ai nata, pola no yo nombutao. Pola no, ai. Pola no yo nombutao. Ah nata, pola no yo nombutao. Pola no yo. Ai, pola no yo. Ai, pola no yo. Tasi hono kambo, opuka no passageiro hono kambo maneka ya hono nga. Tyimota tyange tya shukuka. Ee, tungu. Oye, ni ambwa. Na, we kondika kwa mara hono, we kusunda la ambwa. Oye, ange njundi kwa kongeni. Ole kwa mara nge. Oye, ni ata. Na. Kamuli kala ko lialo, ole hebro. Ah, kamane kamana pesa sera pe. Na passageiro onyingi mbwa. Obare we dibu baje. Olingi keni? Na lando mara hando peno lando. Mara mbo kumbo kufulala na to muteleka ya kwa ya mitole. Yuna mana wenga we lando mpe. Ni lando mpe. Mampalo adanga ponda da tunda tunda kwa mampuka yo hali nga panguyuka. Ya peno tyipuka tya panguyuka. Na ma jang lano mara mba mba kwata kwata na. Ni mo lienge linga lienge nge sa ya nga ngwelo mwa. Ye jira banga. Ono ita ono yo ono boka ono yo no no spayu. Liara nga yo, oyo ipe omata yo. Kwa mara ma kuti ya mana lino ba jalo mba jaja mba jaja lino. Mba ya ya wala lai. Wena wena ha? Paulo ngeni. Na hamwe na nga wena hanu wa halunya nyo. Omota yange wapo vyoma pito kuti kaishili wila. Omota yange molondo. Kwali ulonda ke kembulu. Sio mbele ya mbali. Ikupe? Kwa nyu wa mbali. Wahalukamu. Ni. Liara wahanda okula mbesa. Ya na mbele ya mbali. Ni ikupe ombele ya ni. Mbali ompe mama ngona ndjahanda kutola jama hampe mweka na we. Ya ba wahanda. Na mbele. Tete upo pye omapita ndipo eshi haoti olingi mo mungu muno mamumbolosho. Ngao jale no mataje. Amengo hendela ko mota, mjendela ko mota na malola ya.